Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, arga bahan bakar minyak utawi BBM bersubsidi karencanayang katincapang. Indiké inucap pacang kasobiahang ring awuku sané jagi rauh. Gatra punika taler polih makudang-kudang pinampen saking krama. Gatra sané nglimbak ring tengahing krama, ngenénin panincapan arga BBM bersubsidi polih makudang-kudang pinampen saking krama, ritatkala kapanggih ring SPBU, sané magenah ring Banjar Dinas Yéh Malet, Désa Antiga Kelod, Manggis, Karangasem. Silih tunggil krama Ketut Mertayasa ngaptiang mangda arga BBM bersubsidi nénten katincapang. Raris Madé Juliarta ngaptiang mangda BBM bersubsidi pamekas Pertalite kantun tetep nénten kauwah. Lianan punika, krama Banjar Pangalon, Désa Antiga Kelod, Nengah Gunaksa, nénten marasa berat yéning arga BBM bersubsidi katincapang, nanging kaptiang taler kawéntenan BBM nénten arang kapanggih. Kalau bisa, kalau saran saya sih jangan dinaikkan. Tapi kan kalau opini, pendapat masyarakat kan beda-beda. Nggak bisa ngomong kan? Berharap tidak dinaikkan berarti, nggih? Biasanya gitu. Ya, yang penting kalau sudah semuanya, kalau sudah naik, ya, nggak apa-apa, yang penting dapat minyak, yang penting lancar itu. Itu udah biasa kalau udah naik, masalah 1.000, 2.000, nggak masalah kalau sudah semuanya. Yang penting ada minyak, begitu ke pompa ada minyak dan lancar, dia jalan, kita juga jalan. Ya, ya. Yang penting tidak langka, nggih. Ya, tidak langka, ya, itu aja. Yang penting tidak langka. Pengawas SPBU 5480801 Jalan Raya Yéh Malet, Putu Seneng nugesang, yéning kantos mangkin ring SPBU Banjar Yéh Malet, Désa Antiga Kelod, durung wénten panincapan arga BBM bersubsidi, santukan durung polih pawara anyar. Sementara ini belum, gitu, yang dapat berita, gitu, masih belum dapat berita. Cuman itu ada dari media aja yang katakan, tapi saya belum tahu masalah itu, belum tahu masalah itu. Jadi, kalau umpamanya itu ada kenaikan, biasanya ada pemberitaan. Lianan punika, gatra panincapan arga BBM bersubsidi antuk kapertama rauh saking panyobiahan Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Menko Marves, Luhut Binsar Panjaitan, tanggal 19 Agustus sané lintang. Luhut maosang, panincapan arga BBM subsidi soroh Pertalite miwah solar pacang digelis kawedarang olih Presiden Jokowi ring wuku sané jagi rauh. Majanten gatra inucap digelis nglimbak ring tengahing krama, galah ungkuran, kauningin wénten panincapan arga BBM soroh Pertamax Turbo miwah Dexlite. Kantos mangkin arga Pertalite 7.350 rupiah, Pertamax 12.500 rupiah, Pertamax Turbo 17.900 rupiah, solar limang tali satus séket tali rupiah, miwah Dexlite 17.800 rupiah. Indrawan, Bali TV.